تو دا بھاز بھلو گڑاسے ای تو پاوہ۔ جی۔ اللہ نصیب کے، آمین۔ دا جوانو گڑاسے۔ جی۔ اللہ دا ثقافت ءِ، دا رسم و رواج ءِ، دا کردار ءِ، جی۔ دادے برقرار تخے۔ چین دا سنگت آک دافتان علاوہ ہم اللہ نا مہربانی داسکان ءِ ننا مخلوق اٹی ہمو رسم و رواج و ہمو روایات آک داسکان ءِ قائم ءِ۔ ہم دلخواہی ءِ کہ کیک منگچر آن داڑے صاحب نا خدمت ہندا گپ ءِ کروئی ئس۔ خواہسکہ ہنداڑے بسونن۔ اچھا، نم کہ ارے، جیو۔ نم منگچر آن ماشاءاللہ بسورہ۔ بناء رب العزت نا عظیم انگا پن آن۔ عزت مند آ ہروک آک، قلات ٹی عید ہم گدرینگک، مختصر ءُ نن جائزہ ئس ہلینہ اور نمے شان ایتنہ دا کہ قلات ٹی عید مخلوق ہم گدریفک، صوب ئنا ظاہر نماز کہ تیاری اور اوکا پد کرے اسٹ ایلو تو تینا کرے عید نماز آن پیش تمنگ اور اسٹ ایلو تو محبت اٹ، مہر اٹ ملنگ، حق بشخی کننگ۔ اور اوکا پد کرے قبرستان تیا تینا عزیز و اقارب، تینا بندغ آتا کہ ہرا کہ دا دنیا غان رحلت کرینو، اوفتا قبرستان تیا ہننگ، اوفتے کہ دعا کننگ، دا بھاز خوبصورتو لمحہ اس اور دا کرے اسہ خوبصورتو روایت اس کہ داڑے قائم ءِ کہ تقریباً اُراتیا مخلوق کرے قبرستان تیا ضرور کائک، تینا حاضری ءِ خلیک، تینا بندغ آتے کہ ہنوک آتے کہ دعا کیک۔ اوکا پد کہ ارے نن اسٹ ایلو تے خنانہ داڑے کہ اُراتیا ہننگ و تینا تیا عید ملنگ، حق بشخی کننگ اور گڑاس متبرین نا کرے، دا عید آتیا خاص وڑ اٹ کرے گڑا بیٹھک آک پر و خالی مریرہ کہ مخلوق کائک، خیر خواہی کیرہ۔ تینا زند اٹی خیر خواہی کیرہ تو بس گڑا مخلوق کہ ارے ضرور کائک ای آتا عید ملنگ کے، عید ملنگ تو ہندن اسہ ارا جاگہ اس نن ہنان، متبرین نا کہ خنان مخلوق ہناکہ توسکہ تو گڑاس گپ ہم مسنے، اوفتے نن نمے بنفنہ۔ دن تو پروگرام بھاز بھلن جوڑ مننگ اٹی ئس، لیکن نن اسہ گونڈو اسہ جائزہ ئس ہلکنن، پروگرام ءِ نن نمے شان ایتنہ۔ تو ہمو عید ئنا موقع ءِ نن تینا کماش آتے خنان، قبائلی دے مارنا اور سابق تحصیلدار میر علی اکبر مینگل صاحب اسہ پن اس، اسہ دور میر صاحب آن گزارش کینہ، خواست کینہ کہ کئی عید آتے میر صاحب نم خنارے خیر اٹ، اللہ پین عید نصیب اٹ نما کے۔ امر اسکہ مالو نا عید آک امر اسر، اینو ہم خنرے، مہر محبت ءِ داسہ ہم خنو حاجی صاحب کماش اس، سیدھا نمے آ بسنے عید مبارکی کے۔ تو دا اسہ محبت اس۔ اللہ نا مہربانی ءِ نن داسکان ءِ زندہ ان۔ اللہ زندہ کینہ۔ چار دے اس ارے زندگی نا، اللہ تعالیٰ ایتے، آمین۔ اللہ خوشی و خوشحالی نا ایتے، آمین، آمین۔ اور صحت و تندرستی اٹی ایتے۔ آمین۔ اللہ نا مہربانی ءِ نن داسکان ءِ صحت مند ان، جوان ان، مگہ عمر نا لحاظ اٹی نن تینا عمر ءِ گدریفینن، وخت ءِ گدریفینن۔ داسہ دا کنا سنگت آکو، کنا کلاس فیلوکو، کنا سنگت آکو۔ تو قلات اٹی نن تینا وخت ءِ گدریفینن، زندگی تینا بھاز جوانی اٹی گدریفینن۔ جیو۔ ہیت ہم نا کہ اسکہ بندغ آتے ٹی ننا جیو۔ خاص طور اٹی قلات نا پاننگ، ایلو کل بلوچستان تقریباً اسٹ ءِ۔ بے شک۔ لیکن نا تعلق چونکہ قلات تون ءِ۔ جیو۔ قلات اٹی نن تینا ننا مخلوق اٹی بھلو خلوص اس، بھلو ہمدردی اس اسہ ایلو تون اسکہ، بھلو تعلقداری اس اسکہ۔ اللہ نا مہربانی ءِ۔ اینو داسہ دا لشکر سنگت آک بسن، توسنو، بسنو، ہنانو، عید ءِ، عید اسہ خوشی سے۔ بے شک، بے شک۔ تو اس روشہ مریسہ، نماز کیسہ، تراویح کیسہ، اسہ حکم اسے اونا بجاوری ایسس، اونا بجاوری کہ نی ایسس، جی۔ اونا خوشی ٹی عید، اینو نا عید نن منائفنگ اٹی۔ جی۔ عید نا حوالہ اٹی تو دا مچی و دا سنگت آک دا، دافتان علاوہ ہم اللہ نا مہربانی ءِ داسکان ءِ ننا مخلوق اٹی ہمو رسم و رواج و ہمو روایات آک داسکان ءِ قائم ءِ۔ اللہ قائم و دائم تخے تا۔ آمین، آمین۔ ننا روایات آک انت ءِ؟ ننا روایات آک ننا ثقافت ءِ۔ بے شک۔ ننا ثقافت انت ءِ؟ ننا زندگی نا طور طریقہ ءِ، بے شک۔ قانون آکو، معاشرتی قانون آکو۔ جی، جی، بے شک۔ اینو نا وخت ٹی زمانہ بدل مسنے۔ جیو۔ اے زمانہ کہ ننا اسکہ، جیو۔ خوشی نا خوشحالی نا اسکہ۔ اینو نا زمانہ ٹی ہر بندغ تینا حد ءِ مصروف ءِ۔ جیو۔ کس کاریم اس مچٹ ارے یا کس افک، کس بھاز ارے، جیو۔ مگہ مصروف ءِ، تینا جاگہ ءِ او مصروف ءِ۔ جی، بے شک۔ مگہ تینا ثقافت ءِ برقرار تخانو۔ ثقافت، ثقافت ءِ خو پاوہ، ثقافت ٹی بھاز گڑاک بریرہ۔ جیو۔ ثقافت ٹی نا پوچ و پوشاک نا ہم برے، جی۔ ٹوپ و دستار نا ہم برے، جی، بے شک، بالکل۔ ڈول و چاپ ہم برے، بالکل، بالکل۔ دا کل گڑاک بریرہ۔ بالکل، بالکل۔ مگر کل آن زیادہ ثقافت ٹی کہ ارے ننا نشت و نیاد ءِ، ہمو قانون ءِ۔ بے شک۔ عید مبارک، ایمان سلامت، تو چندہ کم۔ تو دا بھاز بھلو گڑاسے ای تو پاوہ۔ جی۔ اللہ نصیب کے، آمین۔ دا جوانو گڑاسے۔ جی۔ اللہ دا ثقافت ءِ، دا رسم و رواج ءِ، دا کردار ءِ، جی۔ دادے برقرار تخے، آمین، ننکے۔ آمین۔ جی۔ خیر، آمین۔ خیر ہمو نا ٹے کہ دادے ای اسہ اتحاد اس، اتفاق اس خیال کیوہ۔ جی، جی، بالکل۔ دا دنو انت اس اف کہ داڑے کس بریک، عید بس، ملاقات مس، سلام علیکم، وعلیکم السلام، دا اسہ اتحاد اسے، اسہ اتفاق اسے قوم انا، بلوچ قوم انا اتفاق ءِ، اور اللہ تعالیٰ ہندا اتحاد، ہندا اتفاق ءِ برقرار تخے۔ آمین، آمین۔ کنا دعا کل اکن اللہ دے۔ آمین۔ ای صرف قومداری ٹی مینگلی ٹی ہیت پرہ تا۔ انشاءاللہ، زبردست۔ مینگلی آن علاوہ داڑے کئی قوم آکو۔ بالکل، بالکل۔ اسہ قوم اس اف، بے شک۔ کئی قوم آکو مینگلی آن علاوہ۔ جیو۔ مینگل ٹھیک، ای مینگل اس اریٹ۔ مینگل آن علاوہ ای تینا دا کل ءِ تینا برادر، تینا قوم، تینا ایلم، تینا ہمدرد، واہ۔ تینا نہ، تینا پورا علاقہ نا ہمدرد و حمایتی تصور کیوہ، خیال کیوہ۔ بھاز گچین۔ حاجی صاحب، نمے اللہ ایس داڑے۔ جی ہاں۔ او ہرا محبت اس، ہرا مہر اس کہ اینو کماش سیدھا بس اسے پین اراسی آ۔ دیبہ قلات بھلو قلات اسے جی ہاں۔ کہ دا اراغا بس تو ہرا محبت ایس تہ داڑے۔ بس صاحب، ننا دہنے کہ اسہ بھاز بھلو تعلق اسے میر صاحب آک تو، اور ننا علاقہ ٹی ننا باوہ پیرہ مخلوق آک انت اس کہ اریر او ہنانو۔ اوتا والد صاحب ءِ اش کے، اللہ اونا قبر ءِ روشن فرمائفے، آمین، آمین۔ اور اونا قبر ءِ اللہ خوشبو تیان پر کے۔ آمین۔ دا جاگہ نا بھلا کماشاک انت اس کہ اسرہ۔ جیو۔ نن ہنا داسہ اے گڑا افک، ہمے زمانہ سہی تو نوجوان آک بسر۔ جیو۔ نن دعا کینہ تینا بھلا تے کہ، تین کہ، تینا علاقہ کے۔ ہم دل خواہی ءِ کہ کیک منگچر آن داڑے۔ واہ۔ حسین نا خدمت ہندا گپ ءِ کروئی ئس۔ خواہسکہ ہنداڑے بسورہ۔ اچھا، نم کہ جیو۔ منگچر آن ماشاءاللہ بس داڑے، است خواہی آ بس، اور ایک میر صاحب، عید مبارکی کہ۔ جی، عید مبارکی کہ بس خواجہ نا خلیفہ۔ یار، دیدار کن دا زندگی ننے آن تو دا سیر۔ دا دیدار ہم ہمہ مجبور کرے نمے خواجہ، دا دیدار ظاہر ہے کہ مست تعلق اس مسنے۔ سائیں، دا است ئنا تمنا او کہ است اونا خواہش تو ننا ضرور خواہش۔ ہاں۔ اگر نا است خواہش تو ننا ہم خواہش۔ ظاہر ہے تعلق اس ورنائی ٹی مسنے ہر جوان۔ گڑا تعلق تونے، ہر گڑا کہ ارے تینا ہمو ٹائم اتون۔ داسہ اول نا ٹائم ننا پین اس، داسہ خامخا حالت آک ذرا پین مرسا کارہ، اللہ آسانی کے۔ ای انشاءاللہ۔ دہن اف کہ بغیر لالچ آن سنگت ہیت مسنو۔ ہمو او وعدہ تو لالچ نا پن الوکہ، داسہ لالچ تو بغیر لالچ آن دا کاریم مف۔ واہ۔ اول نا گپ آتا مطابق ارسہ۔ جیو۔ اگر نی ہرانگ کہ نا است خواہسکہ ہناسہ پدا مطمئن اس۔ داسہ اگہ اراغان پیش تمس اوفتا پدی اراٹی ایا انت مننگ ٹی انت مس۔ بے بھروسی نا دے۔ عزت مند آ ہروکاک، کماش آتا ہیت آتے بنگورے، پروگرام ءِ ہرارے، آخر اٹ دا پروگرام نا کرے، ورناک دا ہیت ئنا خوشی ٹی کرے، چھاپ تا گرمے میری نا دامن ٹی، داسہ کرے دا میری نا دامن ءِ کرے، پر رونق کرینو، چھاپ اس خلنگ ٹی او، تینا اظہار ءِ خوشی تا کننگ ٹی او، پروگرام ءِ کرے، چھاپ ئنا آخر اٹ نن نمے نشان ایتنہ، بروکا پروگرام اسکان موکل کینہ، اللہ نا امان ٹی مرے۔